Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ихыркәшоуп Аслан Бжьаниа Москва имҩаԥигаз аусуратә еиԥыларақәа. Урыстәыла Ахада иадминистрациа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки иареи реиԥылара мҩаԥысит. Уи иалахәын Урыстәыла аекономика арҿиара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабичи Урыстәыла Ахада иадминистрациа ҳәаа иаԥну аимадаразы аҟәша аиҳабы Алексеи Филатови. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни русеицуразы азҵаарақәа жәпакы, ахәҭакахьала асоциал-економикатә ҿиара 2020–2021 шықәса аинвестициатә программа апроект аларҵәара. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара ҳтәыла иазыҟарҵо ацхырааразы акоронавирустә инфекциа иаҿагыланы ақәԥараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аиԥыларақәа руак аҿы иалацәажәон аӡынра аамҭазы афымцалашара амаҷхараан, иара убас Егрытәи афымцатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларақәа цонаҵы Урыстәыла цхыраарас иҟанаҵарц иалшо атәы. Аслан Бжьаниа Москва иҟазаара иалагӡаны ақалақь Електросталь иҟоу ааглыхратә комплексгьы даҭааит. Москватәи аобласт аиҳабыреи ааглыхратә комплекс анапхгареи иареи аԥхьаҟатәи русеицуразы азҵаарақәа ирылацәажәеит. Иара убас жьҭаарамза 29 рзы Аслан Бжьаниа Москватәи аҳәынҭқарратә автомобиль-мҩатә техникатә университет даҭааит. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит Аԥсни ари ауниверситети аимадара шрыбжьазаауа, иара убас аҵараиурҭаҿы аҵара зҵарц зҭаху аҿар адгылара шриҭо. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Москва иҟазаара иалагӡаны иара убас дырԥылеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назарови Адыгеиа аԥасатәи Ахада Хазрет Совмени. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 232-ҩык. Урҭ рахьтә 34-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 133-ҩык, 19-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп, аӡәы лыԥсҭазаара далҵит. Аҟәатәи аԥсшьарҭа ҩны «Аиҭар» аҿы иеиҿкаау амобилтә госпиталь аҿы 62-ҩык ачымазцәа ыҟоуп. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Жьҭаарамза 30 аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз рымш ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишырҳәо ала, усҟантәи ашықәс еиқәаҵәақәа рзы харада ахара рыдҵаны иҭархан зықьҩыла ауааԥсыра. Еиҳарак уи арежим зхьысыз аԥсуа интеллигенциа, аполитикатә усзуҩцәа рхаҭарнакцәа роуп. Дара рыхьӡала Аҟәа аԥшаҳәаҿы 2011 шықәсазы иргылан абаҟа. Убраҟа имҩаԥысит агәаларшәаратә усмҩаԥгатә. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса, аха сынтәа ачымазара ҿкы иахҟьаны ари аусмҩаԥгатәы ааркьаҿны имҩаԥган. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахадара, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәлар аусзуҩцәа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада ахара зыдҵаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәалашәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Зқьи жәшәи ҩажәи жәаф шықәса рзы Лакоба Қарҭ днаганы ахәшә иҭандыршьит. Убри ашьҭахь иаарылаган рызегьы, хшыҩк змаз, зҳәынҭқарра, зыжәлар бзиа избоз, пату рықәызҵоз регьы акыр харатәны, ихарамзаргьы харатәны иқәырхеит. Уи хьаа дууп. Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын 30-тәи ашықәсқәа рзы. 1936 шықәса ԥхынҷкәынмзазы Аԥснытәи АССР Ацентртә анапхгарҭатә еилакы ахантәаҩы Нестор Лакоба Қарҭҟа дышьҭын. Уаҟа иара, аҭоурых аҿы ишаҳәо ала, ахәшә иҭаны дыршьуеит. Жәлар раԥхьагыла ишихәҭаз еиԥш аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит, аха Бериа имҩаԥигаз аполитика иахҟьаны иара жәлар раӷа ҳәа изырҳәеит. Уи нахыс иҭаацәа аҭакра рықәдыршәеит, уаҟа акыр амыҟәмабарақәа рыхганы иҭархан. Убас Нестор Лакоба иашьцәа, иуацәа, изааигәаз зегьы, зықьҩыла аԥсуа интеллигенциа, анхацәа нагақәа ажәлар ираӷацәоуп ҳәа харада идырӡуа иалагеит. 37-тәи ашықәсқәа раан уахыкала қыҭак аҟынтә 20-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҩныганы идырӡуан. Аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа излаҳарҳәо ала, арҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раан Аԥсны мацара иҭархан 7000-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра. Сталини Бериеи раамҭа иалаӡит ҳаԥсуа политикцәа, апатриотцәа, ҳаинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. 1936 шықәса инаркны 1941 шықәсанӡа инеиԥынкыланы арепрессиақәа мҩаԥысуан. Анаҩс 1941 шықәсазы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалагагьы Бериа иполитика анагӡара иҽазишәон. Убас иаанхаз ҳаԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа афашистцәа аус рыцура иашьҭоуп ҳәа мзызс иҟаҵаны иҭадырхон. Аполитикатә репрессиақәа раан харада иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Ԥлиа иаҳзеиҭеиҳәеит урҭ аамҭа еиқәаҵәақәа ирыхҟьаны ихәыҷра шықәсқәа иԥсадгьыл аҿы ишызихымгаз атәы. Репрессиа зхызгоз ҳабацәа роуп. Ҳарҭ ахьаа зауз абри арепрессиақәа ирыхҟьаны. Ну, хьааӡами сара Аҟәа сизар? Спаспорт аҿы иануп село Гумиста Сухумского района, ашкол Лыхны сҭан. Ашкол сахьалгаз жәдыруа? Норильск, за полярным кругом, 69-я параллель. Абарҭ иҭаркуаз, ирымшьоз ракәым, егьирахь нас ихырцәоз уара зегьы хырышьҭуаз. Убра сара сабду Бырдыгә Ԥлиа ҳәа, 100 ихыҵуан. 100 зхыҵуаз игәы ицәгьарас иҟаиҵараны иҟаз, рыцҳа, дҭакны дыршьит. Саб дҭакын, 10 шықәса ииҭаны. Саб иашьа Быџьгәа Ԥлиа ҳәа дыҟан, убри дҭакын. Са сашьа, саб иашьа иԥа Алиоша Ԥлиа ҳәа дыҟан, совсем дзыҷкәыназ, 20 зхыҵыз, убригьы дҭакны дрыман. 10 шықәса Норильск. Убри илоуп ҳарҭгьы уахь ҳазнеи, рыцҳа, ара аԥсҭазаара зынӡа ицәгьахан, ҳаб абрахь ҳиман дцеит, сашьеиҳабеи сареи убра ашкол ҳалгеит. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рнапы злакыз аусқәа еиуеиԥшмызт, дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан имаҷымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥозгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла Измира ақалақь аҿы 6 балк иназынаԥшуа адгьылҵысра ҟалеит, акымкәа аргыларақәа аԥхасҭа рнаҭеит, иҟоуп зыԥсҭазаара иалҵыз ауааԥсыра. Измир ҳаԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа нхоит. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа излааицҳауа ала, адгьылҵысра иахҟьаны ҳџьынџьуаа рахьтә амашәыр ишақәшәаз ала макьана адырра ҳәа акагьы ыҟаӡам. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит аԥхынтәи арра рҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Урҭ рылҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ашықәс ҿыц алагамҭазы ишьақәдырӷәӷәоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа аӡыни ааԥыни аԥхыни ҭагалани еиҿыркааран иҟоу аҽазыҟаҵарақәа рыҿҳәара. Ус иҟан сынтәагьы. Ареспублика арбџьар мчқәа рштаб хада аиҳабы Васили Лунев иажәахә аҿы хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит аԥхын иалагӡаны аруааи арезервистцәеи имҩаԥыргаз аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Аруаа изныкымкәа имҩаԥыргеит адәылҵрақәа. Урҭ ирылахәын артиллериатә ар ргәыԥи акоменданттә ротеи абаталионқәеи рыруаа, иара убасгьы Гәылрыԥшь араион арезервистцәа ахԥатәи рполк еиднакылоз. Дара Ҵабал ақыҭан еицымҩаԥыргеит ахысрақәа, иагьаадырԥшит алҵшәа бзиақәа. Убри анаҩсгьы аԥхын иалагӡаны аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргеит Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза архәҭақәеи Аԥснытәи аруааи. Урҭ хықәкыс ирыман ашәарҭа ҟалар реимадара зеиԥшроу агәаҭара. Аихшьаалатә еизараҟны ажәахәқәа ҟазҵаз атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуааи аусбарҭақәа реиҳабацәеи ирҳәеит аруаа аџьаԥҳанылеи шәҵатәылеи фатәылеи ишеиқәыршәаз, ари аус аганахьала еиҵахара шыҟамыз. Ахԥатәи арезервтә бригада еиднакылоз ишахәҭаз еилаҳәан. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иқәгылараҿы аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа ахәшьаны иҳәеит, аамҭа акыр ишыуадаҩызгьы, ачымазара ҿкы иахҟьаны, аруаа рыдҵақәа зегьы ианаамҭазы ишынарыгӡаз. Ҷыдала далацәажәеит ҭагалан аҿар арра маҵзура ашҟа рнагара азҵаара. Иҳәеит арҵаратә центри архәҭақәеи дара рыдкылара ишазыхиоу. Арратә комиссарцәа рнапы ианиҵеит арра маҵзура ашҟа адәықәҵара еиҿкаарала имҩаԥыргарц. Аруаа реизараҿ ҳазҭало амзазтәи адҵа ҿыцқәа ықәыргылан акомандаҟаҵаҩцәа рҿаԥхьа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәылхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 57 шықәса дшырҭагылаз иаалырҟьан лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Есма Арышԥҳа. Зегьы ирдыруеит лара аибашьраан илбаз аџьабаатәы. Есма Дырисман-иԥҳа изныкымкәан ахәрақәа лоухьан, убри акыр лгәабзиара ианыԥшит анаҩс аԥсҭазаараҿы. Есма Арышԥҳа аибашьраан иаалырԥшыз агәымшәаразы иланашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭа Леон иорден. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы хацәнамырха зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ахацәа иаарывагылаз дыруаӡәкын Есма Арышԥҳа. Лара дышқәыԥшызгьы, 1990 шықәса инадыркны ақырҭқәа имҩаԥыргоз аполитика даҿагылан, аиаша дазықәԥаҩын. Сара сусура саманхон, лара абахҭа дҭаркуа, дыҭрыжьуа агәаҟрақәа лхылгеит. Нас 92-тәи ашықәс аԥсуа гвардиаҿы сара амедицина аиҳабыс сыҟан. Лара аразведка аҟны абра дҳаман. Ҳарҭ Ингәырҟа ҳдәықәырҵон, лара абрахь бнала аусқәа луан. Абас ишыҟаз ауп 92-тәи 14-тәи амш ҿаасҭа Аԥсныра ианазааиз. Сара ацҳа ҟаԥшь аҿы лареи сареи ҳаиқәшәеит. Бабаҟоу, сызбаҟоу, сара сызҿу бдыруеит лҳәеит, бара бызҿу ҳаиқәшәап лҳәеит, мышкы зны ҳзеилгозар, аха ас игәыӷуадаз? Аибашьра зегьы абџьар кны аӷа иҿагылаз Есма Арышԥҳа мраҭашәаратәи афронт аҿы ԥшыхәҩыс дыҟан. Изныкымкәа ӷәӷәала дшырхәхьазгьы, аҳақьымцәа лшьапы дшаақәдыргылалак, иаразнак аибашьцәа днарывагылон. Дырхәоит, рыцҳа. Илымгәа иақәшәоит. Са сзы анеира цәгьан, ахацәа дысзааргоит Ешыра ахәаҟынӡа. Абра абас данҵаны дысзааргеит, дысыманы Гәдоуҭа ахәышәтәырҭаҿы ҳнеиуеит. Ахәышәтәырҭаҿы ҳақьымцәа лыхәышәтәра иалагоит, кыраамҭагьы иадхалеит, уи ашьҭахь аибашьра шцоз дәықәаҳҵоит Москва ахәышәтәырҭахь. Уа илыцхраауеит, даауеит лара, лранагьы цқьа ишыӷьамыз Аҟәаҟа ҳҿынахоз. Ари Аҟәа дааит ҳәа сыҟоума, Ешыра ҳанеибаба, бара бабаҟаз сҳәан. Сааит, иацы ҳзеибамбаӡеит бареи сареи, арахь быҟоуп ҳәа рҳәан, саргьы арахь сааит. Меня когда сюда привезли 22 августа, я ещё несколько часов после ранения была на передовой, вывезти не могли, был обстрел. Когда меня привезли, фактически хирурги за меня никто не взялся. Единственный человек, кто за меня взялся, кто меня собрал по частям, вот сидит. Есма Арышԥҳа дфырԥҳәызбан, лажәа ажәан, ахӡыргара бзиа илбомызт ҳәа дылгәалалыршәоит лҩыза Емма Инаԥшьԥҳа. Лан лҟынтәи исаҳахьаз, лаб хаҵа ӷәӷәан, акы дацәшәаӡомызт, ларгьы убыс ауп дшыҟоу. Есымша ла дандәылҵ, лан исалҳәон, аа, абри дсымамзгьы сыԥсыхәаз, аа, абри ҳаԥсы еиқәырханы илкуп лҳәон, Есма дааҩналар ҳааҟәыҵуан ацәажәара. Абас ла илҭахӡамызт, амала дурҽхәар дунеихаан илҭахӡамызт. Ахаҵа еиԥш лажәа ажәан, илҳәеит, иҟалҵеит. Есма Арышԥҳа аибашьраан илоуз ахәрақәа лгәабзиара акырӡа ианыԥшит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лара ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан. Иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иланашьоуп Леон иорден. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 28 рзы Гагра араион аҿы Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аконтрабанда аанкылареи аилагарақәа рзы аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргеит. Урҭ ирыбзоураны Бзыԥҭа ақыҭа иахьаҵанакуа игылоу аизакырҭатә хыбраҿы иаарԥшын шәкы инарзынаԥшуа амаининг мыругақәа. Иазгәаҭатәуп урҭ Аԥсныҟа рҭагалараан аԥҟарақәа зегьы шеилагаз. Ари аус аҭҵаара изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианҵоуп. Аихшьаалақәа ҟаҵоуп жьҭаарамза 28 инаркны 30-нӡа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи анаука-практикатә онлайн-конференциа аԥеиԥш. «Ҳаамҭазтәи апедагогика иактуалтәу апроблемақәа: атеориеи апрактикеи» атемала. Уи еиҿкаан Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку аспециалистцәа ажәахәқәа ҟарҵеит. Онлайн-конференциа ахьынӡамҩаԥысуаз еиуеиԥшым аноминациақәа рыла аицлабрақәа еиҿкаан. Убас «Еизга ажәа апазлқәа рыла» аноминациаҿы иалкаан 55-ҩык алахәылацәа. Аконференциа цонаҵы еиҳа активра аазырԥшыз аноминациаҿы акәзар 27-ҩык рхы бзианы иаадырԥшит. Иреиӷьу азҵаарақәа рзы ажәахәҟаҵаҩцәа рҟынтәи хәҩык аҳамҭақәа рыҭоуп. Аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара инамаданы имҩаԥгаз адиктант аҩраҿы рҽаалыркааит ԥшьҩык. Онлайн-конференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom ахархәарала. Иара убас агәаҳәара змаз арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи ирыман алшара ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ахәаԥшра. Ари аханатә сахәаԥшуан, зегьы, нас аҵара ҟәшаҟынгьы адиректорцәагьы, азавучцәагьы ҳаилатәан, усынтәи ҳахәаԥшуан. Иалаҳкааз уи ауп, абри ахәыҷқәа иахьатәи аамҭазы, иара аԥсуа хәыҷқәа рзыҳәаноуп изысҳәо. Акарантин аныбжьаргалаз актәи, ҳаиасит иахьынӡаҳалшоз онлайнла, изылшоз дыҟан арҵаҩы имҩаԥызгоз, излымшоз дыҟан. Избанзар, иҟоуп арҵаҩцәа иззымдыруа уи аганахьала. Арҵаҩцәа ирымазароуп уи, нас, апланшетқәагьы, ахәыҷқәагьы, аха уи адагьы ҳахьахәаԥшуа, урҭ ахәыҷқәа аинтернетгьы ирымазароуп, уи аԥара ҭаҵалатәуп есымза, насгьы ҳаимадара телефонла ма компиутерла акәхоит, ахәыҷқәа ижәабаҩык ахьтәоу арҵаҩы еизганы, ҵәааланы, адисциплина ҟаҵаны, урок далагартә еиԥш шаҭаху жәдыруеит, рызегь ҭынчны итәаны иазыӡырҩуа. Ари дистанционнала уахьахәаԥшуа ахәыҷқәа рызегьы-зегьы хаҭа-хаҭала абри аҿар кыртә еиԥш убри аамҭазы, рызегь тәаны иузыӡырҩуа хәыҷык иуадаҩуп. Жәаҳәарада, акарантин цанаҵы ухы иурхәаша ыҟоуп, аха ахәыҷқәа ирцәыуадаҩуп. Адкыларагьы, арҵаҩцәагьы. Нас уҩызагьы апрограммақәа ыҟоуп, ахәыҷы ииҭаху атема алхны арҵаҩы изеиҭеиҳәо. Уи математика маҭәар аганахьала исҳәозар. Ахәыҷы ианиҵоит атема ииҭаху, уи иҟоуп автоматически иаазыртуа асайт, уи атема изырбо дахәаԥшыр, дазыӡырҩыр илшоит. Уи, жәаҳәарада, нас уигьы ыҟоуп уҩыза. Аха арҵаҩи аҵаҩи еимадазароуп, ҳара ҳгәаанагарала. Жьҭаарамза 30 Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ирымшуп. Ари амш аԥҵан 1997 шықәса рзы, убасҟан иаартын Аԥсны Академиа. Убри нахыс абри амш азгәарҭоит. Иахьазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуеит аинститутқәа ааба. Уаҟа аус руеит еицырдыруа ҳҵарауаа. Дара имҩаԥыргоит хырхарҭала еиуеиԥшым аҭҵаарақәа. Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара «Академиа». Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аҵарауаа рахь иҟаиҵаз адныҳәалара. Гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалоит ҳҵарауаа зегьы. Ҳҵарауаа аиҳабацәа, аиҵбацәа, раԥхьа иргыланы ргәы камҳауа, агәабзиара роуа. Агьи афинансқәа рганахьалагьы, аҭагылазаашьа егьа ибааԥсызаргьы, уаҟагьы иҟоуп шьаҿақәак абзиара аганахьала. Акырынтә аицәажәара ҳаухьеит афинансқәа рминистр Владимир Делба сареи, агьи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, иара ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба хаҭала имҩақәиҵоит аҭҵаарадырра аусқәа, аҭҵаарадырра иаҵанакуа аусқәа. Даараӡа угәы казмыжьша, даараӡа угәы зырӷәӷәаша аусқәа, амҩақәа рыԥшаара ҳаҿуп. Сара сгәыӷуеит, сгәыӷуеит даараӡа, уаҵәы иаҳагьы ҳаиӷьхап ҳәа, хымԥада. Ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала ҳҵарауаа зегьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, аԥсуа институтқәа, Аԥсны иҟоу аинститутқәа, академиа институтқәа роуп сызҿу, зегьы-зегьы агәабзиара, ахабзиара, аманшәалара, Анцәагьы ҳихьчо, ҳахгьы ҳахьчо, убас еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭаап. Аԥыза-министр Александр Анқәаб рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит ҳҵарауаа. Ҳаамҭазы аҳәынҭқарра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иамоу ақәҿиарақәа зыбзоуроу аҵарауаа рылшамҭақәеи аԥсҭазаара иаладырҵәо рыҭҵаарадырратә усумҭақәа рылҵшәақәеи роуп. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ихадоуп аҭҵаарадырра арҿиара адгылара аҭареи уи знапы алаку аҟыбаҩ злоу аҿар рыцхраареи. Убри иабзоураны ҳнаука еснагь иамаз атрадициақәа реихаҳарала иҿыцу алҵшәақәа аиуеит, иҳәеит адныҳәалараҿы Александр Анқәаб. Ҳҵарауаа ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Ақалақь аӡымҩангага хада ааха аиуит, уи иахҟьаны Аҟәа аҩнеихагылақәа рышҟа аӡы неиӡом. Абри атәы ааицҳауеит Аҟәатәи аӡыканал аиҳабы Александр Ҳаразиа. Иара иажәақәа рыла, шықәсык аԥхьа ари аӡымҩангага шьақәыргылан, аха иаха ҭыԥқәак рҿы аӡы ацәцо иалагеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, уи зыхҟьаз аҭыжьраан иамаз аԥхасҭоуп. Уажәазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амҩаԥгара иаҿуп, аспециалистцәа урҭ анхыркәшахо аҳәара рцәыуадаҩуп. Аусурақәа цалоит уахынлагьы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд ҟалоит. Уахынла 8–13, ҽынла 16–21 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.